Mulan te en mei August tarik 8 wangpeng 2026 tiapu ngaolan üwangpa me, Dimapur me, hüke-a, gas cylinder phapulan-e e-KYC mamshe update ne menglak jingne she iyangki, August tarik 16 shao te tüo e-KYC update ne mengtüoh sheyangki, te update ne yemeng kema, tüo hoinük jalak gas cylinder-a tüo yetaope lak nok ünepa jam no. Yonge ngin nyei phayang hüke saklak ne ngai nok she iman ipu ngenang. Sheyange jam no, update ne meng ne hüke-a, jeng-a jeng tai ye tai yapoi hüke-a, tüo cylinder phe kempa kahta, tüome biometric she minpu tüopa, device tüopa tüo electronic toi, tüo ngoh kema, tüo mo, e-KYC update ne mengpu oklak she, hüke-a, tüo gas cylinder la phapalan-e ipu shingne tamnang. Nyi shepupa me teman Mon district me ngohpu tüo petrol pump union lan hüke-a, August tarik 6 me wangyang hüke-a pon ne tailak she ipu, ünu hüke ponpu hüke shingne tamnang. Tüowa hangne she kema, tüo extortion she nang, shai sheppu loipu jingne she, hüke-a, pon pei she ipu ngenang, hüme jam no, NSCN-K Angmai she minpupa ükong üjam ünu, iman kem te peikei she, petrol pump ja, malik te hüke ipu jingne she, tüo issue she, hüke-a, iman protest ne mengpu ngenang, tüoyang phei me jam no, KU lan-e, hüke-a, natural disaster, teman Mon district me wakshin waklempu-a, yengyong mulempu-a, hüke-a, yonge shaoshi ngohwante, ampa hi chingshao to, ampa hi nyulom palom to hüke-a, shai sheppu, tax, ye ngohlak jingne she, Konyak Union kai hüke iyangki, sheyange Konyak Union kai aoshin-e, chingpa nokpalan ngoh yapei, ang ngoh yapei, iman hanghipa Konyak Union i yapei, tüopa, jailak jingne she, iyangki she ipu, hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me teman Nagaland Chief Minister Dr. Neiphiu Rio ipu-a, tüo, aoshin-e nyitak mong le mulan ngoh yapei iman te mat ünu, pengkai, shemelam pe tüo nyitaklak jingne wongpong ne mengpu toinan, tüo, yonge phei kom me phalak she inang, sheyange jam no 15 percent, hüke-a, subsidy-o phalak shepu ngenang, sheyange English ngao me, waiver shepu ngenang, tüo nyitak molengpalan aoshin ngoh yapei, numan jingne hüke-o, ngao mei, hüke-a, Naga sokali kaiye, step forward ne mengpu, hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Punjab me, Ludhiana she minpu nyoijing ja me hüke-a, kahtok yonge kam me hüke-a, yei tayangki sheyangki, English ngao me tüote sinkhole she nang, tüo hüke-a, yonge kahtok yei ye tao jingne she, tüo me ngohpu noklan shingtüoh she, sokali kaiye ngaokeng leyangki sheyangki, sheyange jam no, tüopa highway-o hüke-a, samong te, ponyange ngohnang shepu, hüke shingne tamnang. Nga shepupa me, tüo teman-e hoi ngaonangpu Fortune Oil shepu, tüo Fortune she minpu hap min nga, tüo company, iman jing min nga yong mei nang üja she, ülao company min nga phei-a hüke-a iman-e, phei-o ünyei yahpu ngenang, hüyangpoi, tüo India me, FSSI she minpu tüopa department lan-e hüke-a, tok-e hei leiwante, tüome substandard shinang yeshupu, meiyange yejao yeshepu, nushakpu tüo hüke ngohyangki sheyangki, tüo jingne she, tüopa department kaiye, tang hayangki shepu, shingne tamnang. Nga shepupa me Uttarakhand she minpu sheko ja, ijing shangpanpu, feet 8 inch 10, hüke-a, lao panyangki sheyangki, kahtoknyu me, shang shelaopupa naoya, world record break ne mengyangki sheyangki, tüowa, e shao te, hüke-a, ipei shang shelaopu, kahtoknyu me shang shelaopu sheko Ukraine me, hüke-a, ngohyangki sheyangki, hüyangpoi, tüo Ukraine naoya, kemyao-e, hüke-a, tüo Uttarakhand mepu, hüke-a, naoya ja, 2015 me mo, e shangpanpu kaiye, hüke-a, kahtoknyu me shang shelaopa ne, hüke-a, ngaipu, shingne tamnang. Wok shepupa me, Ravi Tamta she minpu Uttarakhand mepu kahta ja, flying car, tüo pulak linpu kihpu, drone ja le hüke-a, leng ngaiyangki sheyangki, kahta she ja, hüke-a, shotyange pulak jingne, hüma, gari-a 90 minutes ya habu de tüo e lingpu tüo flying car me pu kema 10 minutes hüyalak she wong inang. Ünepa jam e te hüke-a tüo lili linglak jingne hüke-a jamme pongpu-a Habitat Sky she minpu tüopa company-e ite jampu kaiye hüke lingyangki shepu shingne tamnang. Nyit shepupa me Iran leader-a iya hüke-a tak üten ne ngohnang pei ünyu poi, po sho noi yokpa hüke-a ngohnang pei she kahtoknyu lan-e hüke-a ngao winpu ke-a hüke-a tüngme hüke-a tak-a paralyze ne mengpu ja le hüke ngohnang shenang. Üme iya hüke-a kahtoknyu noi yin yanne tainok she hüke-a ipu hüke shingne tamnang. Tat shepupa me Iran hüyange America nyi hokpu tüo me jam nyu pheile yengkheipalan-e imni hüke-a milai mili ne tamhupu hüyangpoi hüke-a Iran-o yonge demand ne meng tüo Strait of Hormuz me hüke-a hanghipa kemya pei tüo te tax yahu. Ünepa jam nyu Donald Trump-o hüke-a America lan-o hüke yahupu jingne she tüo mediator shinang tüo üwo me winyange hüke-a chingmei wangmei linghupu lan-e yokpu yang she iman-e chingmei lingne yokpa tüo yang shepu ngenang. Üme kahtoknyu-a hanyakpu kaiye hüke-a mengpu ngohnang tüo jingne she yoppu mo omlak pongpong. Sheyange jam no kahtoknyu kahtalan-e ngu nga winpu ke-a America me weapon shinang yong, yongla shemelam phe hüke-a shaji short ne meng ngohnang pei she hüke wante Donald Trump-o at iman-a kahtoknyu me hüke-a yongla shephongpupa country iman-e ja hüyangpoi ülam ja nyi hüke-a short te ngohnang she Donald Trump kaiye ipu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me tüo America me ngohpu kushitpalan intelligence lan she English ngao milak tüolan-e üte shempu-a Russia lan-e NATO country lan te hüke-a tüo jilo me keppu yangpoi ünepa yongla-e keppu yangpoi hüke-a kepnok she cyber attack yeje kema ground invasion hükepu teman te welük nok tüo jingne she yonge tamta ngohlak yang she hüke ipu ngenang. Üme jam nyu Poland jing president ipu-a Ukraine te iman-e yelakpe jamlak shenang. Ap tüo Russia pei hoklak jingne she Ukraine te Poland president ipu-a numan phei eu ngohnangki-o she üwangpa-a eu nang shimpa ne ngohnangki shepu shingne tamnang. Pen shepupa me America President Donald Trump ipu-a tüo nao aoyange America te wanglen jia kahtok len jia kari jia hüke peipu peiyange America me tüo naopu kema America citizenship tüopu hüke üwangwan-a hüke ngohpu hüyangpoi tüopa ngaokeng-a ban ne winyangki sheyangki Donald Trump-a sheyange jam no nao aoyangpoi kahtalan-a visa-o revoke ne menglak shepu ngenang. America shokali-e revoke ne mengpu sha hüke-a lingyang ngohpu yelingpu ne ngaishappu hüke-a revoke ne menglak she America shokalilan ipu shingne tamnang. Pen me ja shepupa me Japan me hüke-a patient tüo takpa kahta ja te hüke-a namno ngohwante mok she minme leipu jingne she earthquake peipu jingne she tüo takpa angpu linge tire phei unang yeute yonge popu jingne she doctorlan yonge ngange imante toinan yeita shayapoi minsha pha she hüke-a tüo takpa te yeshalak jingne she iman-e wük neiyange tükyange ngohpu jingne she Japan shokalilan-e imante yonge minyong pha ngaopu hüke shingne tamnang. Sheyange jam nyu Jordan hüyange jam no Argentina nyi wonwante Jordan kahtalan ütam ja-e hüke-a numan khong te pom keppe Messi-a toilak-e she hüke-a nyamshao ngao hüke-a phayange ngohpu ja she ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngao halan